Llullukuwata charisha wawayashkayga mana mikunchichu ñukanchiga, ni taruga, ni lomo kuchi, ni wangana, ni lomucha, ni mashti punllana, ni karunzi. Único mikuna man yutu wawalla. Yutu, chi ima chi urpi ninan, chiwallata kankashkata karay tukushun. Chillata. Chimanta kay yaku bagritawas mana michay tukun, mashti ñukanchikta. Chi wawa pupu ismunga nisha. Wangana imarasha mana mikun? Chiga wanganaga pay imasata nikan, chasashi wakagan wawa. Lomuchaga? Lomuchaga mana puñukta ran. Tutash mana puñuk tukugan. Punllanaga? Punllanaga chiga kuti mashti pay shinashi. Chasna pay imashinata, yo, yo, shi wakagan wawaga. Chasna wakakshi tukun yana. Kay mashtita, kushilluta mikupis, chaylla wakak tukushkara. Ñuka turi wawata chasa rikuwarani. Payna mikushkanaw urami chawpillaypi mana paktachallata chi wawata sirisha karashkara warmita, yanga ninan, bisu creencia man nisha. Chiga, churá, churá, wakakara. Chasna wakak tukuwashkara inda. Pay animal shina nik wawa tukuwashkara. Ajá, imaytas mas mana mikun? Chikunata mana mikukanchik ñukanchik, chimanta mashti kay ña wagrasami, kuchisamikunatas mana mikukanchik. Atallakunatawas kasa shuk wanchishkata pero mikuna. Atallata shuk wanchikta, mana kariga wanchina, wawa wañun ña misa wañunchik. Taruga imarasha mana mikuna? Tarugaga kuti, taruga shinami wawa nik tukunga, mama, mama, nishaga, aa, aa, wakak tukun chirayku, llulluku wawa. Karunziwas chaylla, waa, waa, ña kaylla wata ninga. Tsin, tsin, llullukuwaga. Kay kungawa win chakirin. Chirayku mana, chikunata mana mikukanchik.